เล่าให้ฟังว่าลูกสาวเข้าหาแล้วนะ แล้วทีนี้ แล้วโตคือบ่เว้าขึ้นว่าเจ้า คือบ่สาธุว่า โอ้ย ยายเกียนลูกเข้าหาแล้ว คือบ่สาธุจั่งซี้ ว่าสาธุบุญยายเกียนให้แข็งแรงเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ ลูกสาวมาเบิ่งหันหน้ามาแล้ว คิดได้แล้ว ท่าว่ามันเลี้ยงหลานแล้วว่า แม่ก็เลยว่า มันก็เลยคิดไปคิดมา มันก็คิดของมันไปของมันมาน่ะ ขนาดผู้ชายมันยังว่า "เอ้า แม่ผิดสังเกตแท้ละหึ" คนเฮาปรับได้ก็ดีใจนำนะ หันเข้าหาแม่ตั้งแต่ยังบ่ตุย ดีแล้ว แม่ก็ปลื้มปีติ ยังว่าหายเจ็บหายไข้รอบนี้นะ อีสวงเดินเข้าหาแม่ก็ยังว่าอยู่ ปลื้ม แอบปลื้ม แล้วบอกลูกสาวได้บ่ล่ะ แอบปลื้มนะ หรือว่ายังสงสัยอยู่ บ่ไว้ใจ แม่ก็ปรารถนาเนาะ แม่ก็เว้าความจริง ว่าแม่ใส่บาตรหยาดน้ำทำบุญอยู่ตรงใด กล่าวเบิดทุกผู้ทุกคน ก็ขอ ที่ว่าลูกบ่มักแม่นะ ให้เขาคิดหันกลับ เพราะว่าผู้ข้าก็แก่แล้ว ไอ้เครียดนี่ก็เครียดอยู่ แต่ว่าก็เครียดบ่ลง เป็นบางครั้งเขาเอิ้นยาย ความเครียดความโกรธ แต่บ่แม่นความเกลียดเนาะ ก็ผูกพันกันมา บางทีก็แม่ บางทีก็ยาย ปังปังปัง ก็อดเอาแด่วะ บ่ว่ามันเฮ็ดหยัง สิก้าวเบิดนั้น เลี้ยงลูกเอา ให้มันได้สติเตือนใจ จะได้เป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานของมันอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่ายายก็อายุก็ถอยไปเรื่อยๆ อันนี้เห็นก็ปลื้มนำ บอก ยายก็บอกว่า อีถูบ่ส่ง อันค่าหมอนะ มันบ่เอาดอกว่า มันจั่งบ่ส่ง ก็บ่แม่นหลานสาวซื้อให้ติ ก็ขอว่านะ อันลูกสาว ก็ส่งพรให้หลานสาว มาก่อนอีหอม เจ็บป่วยรอบนี้ก็ถือว่าปลื้มปีติ วิกฤตโอกาส เห็นลูกสาวอ่อนลง อีแม่ก็มีแฮงใจ ก็ขอให้ดีๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป กำลังใจผู้เฒ่าเนาะ อันนี้ก็ ข้อยคนไกลก็ได้ยินนำ เพิ่นเอาหยังมาให้แม่กิน แม่ก็ให้ศีลให้พรเขา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ คุณพระรักษาแต่ละคน ดูแลยายว่า บ่แม่นยายก็คือยายหั้นนะ เฮาอยู่กันมาแต่โดนแล้ว ปานพี่ปานน้องว่า ปานลูกว่าปานหลานเนาะ ว่ามันก็โดนไปโดนไป แล้วแต่คิดพิจารณา ว่ายายนิสัยแบบใดแบบใด บ่เห็นเป็นแบบใดของเจ้านะ ปากนี่แปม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  ก็ได้กินหมดกว่าละนะ อันนี้หน้าบ้านเนาะ นี่ มาเฮ็ดกิน ให้ตักไปเลย อันนี้คือความอบอุ่นเด้ เขาคอบ้านเฮา พี่น้องร่วมบ้านเนาะ มาอยู่ร่วมกัน ยามเจ็บยามป่วย ของกินของอยากยังแลกเปลี่ยนกันกินได้ บ่คือทางบ้านอื่น คืออุ่นใจอยู่ อย่างเจ้าเจ็บเจ้าป่วยนี่บอกตรงๆ เลย เห็นหน้าทุกๆ คนหุ้มตุ้ม แล้วก็เห็นน้องหันเข้ามานี่ก็ โอ๊ย ข้อยก็สบายใจหายห่วง ไปเห็นอยู่บ้านหนึ่ง บ้านแม่ดอง บ้านแม่ดองก็แบบนี้ เนาะ เพราะว่าสามัคคี แต่หั้นก็พี่น้องของเพิ่นเด้ แต่อย่างเฮานี่เป็นพี่น้องเพื่อนบ้านไงยาย แท้ๆ หั้นน่ะ เพราะว่าเพิ่นสายเลือด ของเพิ่น หลานเขา